ହ୍ୟାଲୋ, ହାଏ, ନମସ୍କାର। ଆଏଜ୍ ଯେନ୍ଟାକି ଇଟିଂ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜଟେ ଆନା ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଚିକେନ ଭାତ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ଭଲସେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆର୍ ଆଜିର ଯେନ୍ଟାକି ପୁରସ୍କାର ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, 1000 ଟଙ୍କା। 1000। ତାକର୍ ନାଁ ବି ଟିକେ ପଚରାମା, ଆପଣମାନେ ବି ନାଁ ଜାନବେ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁ କାଣା ଭାଇ? ପପୁ ବେହେରା। ଆର୍ ଆପଣଙ୍କର ନାଁ? ପ୍ରସନ୍ନ ସାହୁ। ହଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିଲେ ଓ ନାଁ ବି ତ ଜାନିପାରିଲେ। ଓ ଏଛେନ୍ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା ଭିଡ଼ିଓକେ। 1, 2, 3, ଷ୍ଟାର୍ଟ। ଦେଖୁନ୍, ଏଥିରେ ମୋର୍ ଭାଇମାନେ ତ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଖାଉଛନ୍ ଓ ବହୁତ ସ୍ପିଡ୍‌ନେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଚାଲିଛେ। ଓ ଇ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜକେ ଜିତବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ କିଛି ଗୁଟେ କରବାକେ ପଡ଼ସି ଓ କିଛି ଗୁଟେ ବାଜି ବି ଲଗାବାକେ ପଡ଼ସି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସ୍ପିଡ୍‌ନେ କେନ୍ ଖାଇ ପାରୁଛେ, ମୋର୍ ସାନ ଭାଇ ଖାଇ ପାରୁଛନ୍ ନା ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ଖାଇ ପାରୁଛନ୍ ଯେ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଛେନ୍ 29 ସେକେଣ୍ଡ ବି ହେଇ ସାରଲାନେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆସେ ଖାଉଛନ୍। ଓ ଆପଣମାନେ ବି ଯଦି ଏନ୍ତା ଖାଇବାର ଆପଣମାନେ କମ୍ପିଟିସନ୍‌ରେ ଭାଗ ନେଇ ପାରବେ, ତ ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରବେ ଓ ଆପଣମାନକେ ବି ଆମେ ସୁଯୋଗ ଦେବାର ଲାଗି ରେଡ଼ି ଅଛୁଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବର୍ତ୍ତମାନ 52 ସେକେଣ୍ଡ ହେଇ ସାରଲାନେ। ତଥାପି ବହୁତ ସ୍ପିଡ୍ ଖାଇବାର ଲାଗି ଚାଲିଛେ। ଓ ଯିଏ ତ ଅତି ଜଲ୍ଦି ଖାଇପାରବେ, ତ ସେ 1000 ଟଙ୍କା ପୁରସ୍କାର ତ ଆରାମସେ ପାଇପାରବେ। ଏବେ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ସାନ ଭାଇ ଆଗ ଖାଇ ପାରୁଛନ୍ କି ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ଆଗ ଖାଇ ପାରୁଛନ୍। ଓ ପୁରସ୍କାର ଜିତବାର୍ ଲାଗି ତ କିଛି ଗୁଟେ କରବାକେ ପଡ଼ସି। ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଭଲସେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଓ ବହୁତ ଅତି ଜଲ୍ଦି ବି ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ସରାବାର୍ ଲାଗି ଖୁବ୍ ଚେଷ୍ଟା କରିଛନ୍। ଓ ଚେଷ୍ଟା ନାଇଁ ତ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ ଆଗ ପ୍ରାଇଜ୍ ନେଇ ପାରୁଛେ। ଇ ପୁରସ୍କାର ଜିତବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ତ କିଛି ଗୁଟେ କରବାକେ ପଡ଼ସି ଓ ବହୁତ ଏକ୍ସପେରିଏନ୍ସ ବି ଖାଇବାକେ ପଡ଼ସି। ଓ ଏବେ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆରାମସେ 5 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଏକା ଇ 1000 ଟଙ୍କା ପୁରସ୍କାର ପାଇପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସ୍ପିଡ଼ରେ ତ ଚାଲିଛେ ଖାଇବାରଟା। ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ବି ଭାତ ଖାଇବାର ତ ପୁରା ସରେଇ ଦେଇ ସାରଲେନେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଖାଲି ଯେନ୍ ଚିକେନ ଖାଇବାର ବାକି ଅଛେ। ମୋର୍ ସାନ ଭାଇ ତ ଟୋଟାଲ ଭାତ ବି ନି ସାରବାର୍ ତା। ଦେଖୁନ୍, କି ଆଗ ଅତି ଜଲ୍ଦି ଖାଇ ପାରୁଛେ। ବହୁତ ଭଲସେ ଖାଉଛନ୍ ଓ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ପିଡ୍ ବି ଖାଇବାର ଚାଲିଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ ଆଗ ଖାଇ ପାରୁଛେ ଯେ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବର୍ତ୍ତମାନ 2 ମିନିଟ୍ 21-22 ସେକେଣ୍ଡ ହେଇ ସାରଲାନେ। ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଫାଷ୍ଟ ଖାଉଛନ୍ ମୋର୍ ଭାଇ। ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ତ ଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ସରେଇ ଦେଇ ସାରଲେନେ। ଆଉ ମୋର୍ ସାନ ଭାଇ ତ ବହୁତ ଅଛେ ତାର। ଏବେ ଭାତ ଖାଇ ସାରଲା ପରେ ଖୁଦନାକେ ବି ଦେଖାବେ ଯେ ପୁରା ଟୋଟାଲ ଖାଇ ସାରିଛନ୍ କି ନାଇଁ ସାରବାର। ସରଲା। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟାକି 2 ମିନିଟ୍ 54 ସେକେଣ୍ଡ ଭିତରେ ଏକା ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ଯେନ୍ଟାକି ସରେଇ ପାରିଛନ୍। ଓ ମୋର୍ ଯେନ୍ ସାନ ଭାଇ ଯେନ୍ଟାକି ବର୍ତ୍ତମାନ ବି ଖାଇବାର୍ ଚାଲିଛେ ତାର୍, ଓ ତାକର୍ ଖଲିରେ ଦି ଫୁଟ ମାଂସ ବି ଆର୍ ଅଛେ ତାର୍। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ପୁରା ସଫା କରି ନାଇଁ ଖାଇ ସାରବାର୍ ତାର୍। ଓ ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇ ତ ବହୁତ ସଫା କରି ଖାଇ ଦେଇ ସାରଲେ। ଓ ଏଛେନ୍ ଆମେ ମୋର୍ ବଡ଼ ଭାଇକେ ପ୍ରାଇଜ୍ ଦେମା। ଇ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜରେ ଜିତବାର୍ ଲାଗି କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ଭଲ୍ ଲାଗଲା। ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ। ଆର୍ ଆମର୍ ଇଠାନ୍‌କେ, ଆମର୍ କମ୍ପିଟିସନକେ ଆର୍ ବି ତୁମେ ଭାଗ ନେଇ ପାରବ ଓ ଆମର୍ ଇ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଲାଗି ତୁମେ ଏନିକେ ଆସି ପାରବ। ହଁ। ଏଛେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ପୁରସ୍କାର ତ 1000 ଟଙ୍କା ଥିଲା ଓ 1000 ଟଙ୍କା ରଖୁନ୍।